Veni, Alessandra. È fà, è fà il bè. A saluta. È a saluta. Quandu manghju un biscottu di pantalà, mi si credessi in paradisu. Oh, ti ringraziu, mi si credessi, tant'è, ma à prestu, à mezzanotte. À a prossima. À a prossima. Allez, manghja, manghja. È sicuru chì manghju eiu. Ah, Beatu Saruchelli! Oh, Beatu Saruchelli, fate qualcosa per Alessandra, ch'ella hè persa. Nò, ma ùn ti poi micca metta cusì, eh? Ci hè tuttu u mondu chì ti fighjulete. Chì, pocu à premuda, chì mi vedi, facciami preghiera, facciami preghiera. Ah, oui, oui, ci hà dettu, ah. Marisa, eh? È di me tempu quandu si pigliava tanta esce, si signava. È s'hà sentituccia cusì. Nò, martire, jure, c'est Marisa. Alessandra, lasciala fà. Oh, Beatu Saruchelli, Alessandra. Hai vistu? Rock and roll. I get, get, no. Ah, Margarita, allez, moi, un peu. Cusì. Allez. Get, get, no. Cusì, cusì. Senti, senti, senti. Ah, sò cumu si face. Allez, allez, facciate di là. I get, get, no. I get, get, no. È da chì vedi sì quì, è pronta à casa. Alessandra! Lelletta! Chì sia? Amicella, à piacè, t'avete u ghjurnale? Chì ti m'avete appena i morti stamani. Hè morta Tumasina. Perchè t'hai paura? È metteremu Crespo Gatto. Ripetemi un pacchettu di canistrelli, per piacè. Ùn ci vole micca canistrelli. Oh, lasciala stà, tè. Tè. Fà un grossu pacchettu, dai. Nò, nò, tè, allez, basta. Ti metti i pacchetti, mettili quì. Allez. Ma chì ti dicu? Allez, và, allez, và, manghjate, allez. Allez, vai, avanza, allez. Allez, allez, allez. Ah, chì ci hè da manghjà? New York. Oh, yes. Mia, tu mi fai un club à New York. Hè bonu chì si trova. Welcome to Corsica, New York. L'emu persa. Welcome to my name is Alessandra. Alessandra. Wà, Broadway. Fai, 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 fai. Ma chì fame, eh, oh? T'hai sempre a fame, tè, tè, eh, tù, ah. I love America. Allez, stop. Very good. Ah, very good, hà dettu, very good. Very good, very good. This cake, very good. This cake, very good. Good, good, good. Chì ne sò chì ci vole à dì good, good? Oh, mì, hà vistu, Alessandra, mì, t'hà pisciatu in l'ochju, mì. Travaglià assai, ti dicu, mì. Quandu aghju una piccula ritirata, ma chì cosa ti dà ragiò à ellu, dicu, eh? Aghju vistu ch'ella hà da fà, aspetta, eh. Tic! Ùn facciu più, ùn facciu più, aspetta, aspetta. Ùn facciu chè stà à fà, ùn dicu, facciu un baciu cusì, ùn facciu un baciu. Ùn facciu chè stà à fà, ùn facciu nulla. È dicu, aghju da bacià i brutti in faccia, t'hà una faccia nera. È figlioli, bona ghjurnata, eh. Allez, u tipu travagliu ci hà da dà qualcosa, eh? Ma hè bruttu, mì, ci hà da lavallu, eh? Allora, figlioli. Allez, allez, allez. Belli pittori, mì, Ghjuvanni. Chì dicu, una pisciata, uè. Ah, cum'è a povara zà Maddalena Marcacci, uè. L'hai cunnisciuta zà Maddalena Marcacci? Nò, ùn l'hai micca cunnisciuta. Nò. Zà Maddalena Marcacci era a minanna di Martà Marcacci. È facia a pisciata. Marcacci? Iè, o Marcacci, quandu. Uà, perchè mi lascia cascà? Allora, figlioli, allora, ma dite, allora, cusì, allez. Allez, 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 dite, ma dite, figlioli, allez. Oh, Madonna! Eh bè, noi manghjemu l'arribò. Eh bè, voi manghjate l'arribò, eh bè, noi manghjemu l'arribò. Iè, madame. Oh, cumu sì, figlioli? Allez, aspetta, aspetta, dite, ma per noi, cusì bonu stu prisuttu! U gustaghju! Alessandra! Po, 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 po! Allora si chjama u gustaghju, ma chì hà un gustu paisanu, cù u gustu. Lele, uè! Scappemu, scappemu. Mi sò intratu per dì. Allez, allez. Porca! Guarda, mettiti, dove sò quì? Pianu, pianu, pianu. Allez, quattru metà zì, uè. Mettimi, micca paura. Nò, ma capite, hè bravu, ùn mi... Pianu, pianu, pianu. Ringraziate, mi zitè, eh. 60 euros, eh. Eh bè, oh, 60 euros à tête, bè, un caru taxi. Eh bè, un caru taxi. À a prossima. Ciao. Cum'è, mi zitè? Ciao. Ah, ùn possu micca passà in carruzza senza avè a me manetta. Quantu costa st'affare? 36,80. Ah, sì. Monsieur Costa, Costa, quì, mì. È ci fate micca un picculu prezzu, cum'è facciu à u tintu di Mugninu, nò? Fai un 35, eh. Ah, 35, sì. Ci hè senza un prezzu. Sì, eiu ùn sò micca... Ma Monsieur Costa, hè sempre... Oh, nò, Monsieur Costa. Allora, ùn sò micca tantu, sè un famosu, eh? Allez, allez. L'annu chjosu in una gabbia mi u mandu sempre perchè u dicenu periculosu, purtatu nant'à u piacè, nantu à a so porta hè scrittu scimmia, ma eiu verdendulu, eh, li trovu ancu una sumiglia incù Andy Carluisè. Davanti à a piampata di Margherita Sant'Antonì, guardavanu meravigliate una cosa ch'ùn possu dì, per ùn dispiace troppu à mamma, eiu parleraghju cusì, quella sera vidi una stanga chì si ne vede poche quì. Ma a gabbia chjudia male è à l'ispensata s'aprì è ne surtì quell'animale dicendu: "Avà, basta cusì, eiu sò chì n'aghju una techja è eiu chì mi cunsualu, approntate e batanechje, pà chjafà bè quale sò." Amparendu ch'ellu era pussellu, Margherita Sant'Antonì, à tipponu pè u chjusellu, dicendu: "Ùn ci vole à stà quì, Santa Igia n'aghju vistu, ma i so calibru custì, mancu quellu parasciuttistu chì eiu cunnobbia ci puttì." Tandu nacque a cunfusione è tutta a ghjente scappò, fora d'un ghjudice istruzzione è una vechja incarraccò. A vechja disse: "Anima santa, eiu poi ch'ellu hè mortu Antò, ùn aghju paspatu tantu, ùn diceria minca di nò." Quellu ghjudice spenseratu pensava: "Chì mi pò fà? Da una scimmia à un magistratu ci hè qualchì differenza, ma l'animale pocu garbatu di a vechja ùn si primurò, trascinò u disgraziatu ind'è a chjostra di Petrantò." Ciò chì si passò à u, eiu ùn la vi possu mancu cuntà, di lu magistratu lu mugliu si sentia da fiumentà, serpitava, stringhia i denti, sgucciula a vechja, ma, ma, cum'è tanti è tanti nucenti ch'ella avia fattu scappà.